Voilà, musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru lan, salmini julɓe Allah ɓen fow. Haray ko non woniri musiɓɓe, on fow moɗon hiɗo yetta, haray kadi ko min e Faatu woni ko wondi ɗo. Haray non ko adii adii ko musiɓɓe lan salmini on, wona o ma o, on fow moɗon hiɗon yetta ko muraadu moƴƴuru. Hande kadi en arti e histoire Faatu o, musiɓɓe. Hiɗon andi piiji ɗin vraiment ɗi wela fii. Donc haray piiji ɗin ɗi wela fii du tout. Ko andintingol musiɓɓe, Faatu mo wonɗen e hiɗi on ka image ɗo, ko jiwo mo hiwɗen ka meɗen Mamun ɗo, hari mo hayludude e ɓiɓɓe makko ɓen. Mojobere men nden walliti mo e partenaire ɓe ɓen haa hande ko situation no fewndori ni. Kono ko andintingol musiɓɓe, beruɓe walluɗen ɓen fow, hara ko hatonjinɓe ɓen e ballal tigi tigi ko Faatu pet waawu wonɗen tawo. Allah woni jonnaali en feere, yen ɗaɓɓande mo suudu, parcelle, han darnane mo chambre et salon. Haray aujourd'hui, voilà les conséquences. Ce sont les conséquences qui sont là aujourd'hui. E ko andintingol, haray mojobere men nden, wona Faatu tun mari ko wallata. Donc les occupations sont tellement nombreuses ko tawata e waawata kippugol huunde wootere nde. On fow on ndaarino émission ji feƴƴuɗi ɗin ko holli kon partenaire jo men maaren men on wonɗo on Canada woni ko addani en 1 million. Ƴettuɗen 900 000, yawɗen tawɗen jooma galle lootuɗon ɓen Faatu, jonnuɗen ɓe mbuuɗi ɗin, innuɗen hino ɗon mbuuɗi ɗin, fii lebbi 3 kadi avance ɗi Faatu ɗin. Malheureusement, ɓe inni ɓe jaɓataa mbuuɗi ɗin. Wo en artudu e majji haa lewru ndun maaya. Han lebbi 3 ko yoɓuɗen kon timma. Ɗin lebbi 3 ko yoɓi, ko kamɓe tigi irliti wondema haray ko le 5 février ɗo lebbi 3 ɗin timmi. C'est-à-dire ko 3 jours heɓi gila lebbi 3 ɗin timmi. Donc haray ko andintingol on, min Mariam hari mi alaa Lagine. Mi yawno Égypte. Mi iwrit on, mi arti. Oui. Tu peux pas venir, s'il te plaît, je suis là. Donc, musiɓɓe, mi yaari kisan kadi ka village. Mi artu, tawi déjà Faatu noddii ɗimmooɓe an ɓen, hollitii ɓe wondema ɓe fuɗɗike waɗugol bogoro ka suudu makko. Mi inni kori ko jan. Ɓen ni wo jooma ngalaaɗen inni ko yo Faatu yaltu. Min ni bien. Ɗan tan inni hanta ko pellet. Hekki hanki, mi nodduɗo ɓe, men irlondiri. Min ni, "A, biro, mbuuɗi ɗin, men naɓii ɗi. Mbuuɗi mon ɗin, hino joƴƴinaa ɗo haa jooni, 900 000, 3 mois, addanooma fii yo men jonno." Ɓen ni ɓe meemataa mbuuɗi. Min ni, "Jooni, wallee men, waɗanon men préavis. Men ndaara si men heɓay suudu." Ko wona, après men yaltata ka suudu nder ton. Ɓe jaabaaki lan, mi kupi téléphone o. Haray hande musiɓɓe, Faatu e kun bobow makko ɗo. Ko jooni jooni kadi, o noddi men ɗo, o insisti an, min ni jooni o seppu. O ɗaɓɓa taxi ton, o immo wara ka suudu. Parce que fii honɗun, ɓe waɗii bogoro, ɓe sokii suudu ndu. Ko Alla tun andi. Logement. Si ɗa e nder logement, a ɓuttinta aduna wo laakara wo. Alla ko seede. Vous imaginez? Moi, je suis pas tranquille. Heureusement qu'elle vient au travail. Himo yaade waɗugol golle makko ɗen. Son mari n'est pas là, son mari est au village. Hiɗon andi ka Faatu on, c'est un cas spécifique parce que ni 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 partenaire jo on, wonɗo embutude on Faatu. Himo tuɗi noppi haa jooni. Malheureusement, son mari dit que Faatu waawataa voyagugol ɓaawo maɓɓe. Hay hanki, j'ai reçu l'appel. Ko men yeɓatugol ɗon passeport ji, ɓe noddira o passeport ji ɗi woni disponible. Malheureusement, musiɓɓe, Si toujours il y a problème pour Fatou, haray ko Alla muuyani mo, wona Mariam, wona ONG amen o. Menen plutôt men wallu Fatou. Menen men, c'est-à-dire, min histoire Fatou o lanni warugol lan, c'est-à-dire ma tête est stressée maintenant, hoore an nde lanni fatugol par. Jooni e téléphone an o soni, min ne juste ko problème Fatou on. Vous comprenez? Nous avons aidé Fatou. Les partenaires ont soutenu Fatou. Mais j'avais signalé ça deux au début. Si en ɗaɓɓanno Fatou parcelle ɓurɗo e fanɗude, haray no hannde en ɗaɓɓanino mas ko chambre gooto e salon. Haray no hannde en alaa yo problème ɗo. Vous imaginez? Min ko jooni mi arti. Ko jooni jooni mi arti. Parce que j'étais au village pour la mosquée de Daman. Laawol ngol no metti yahdude, mi waawataa expliquer ngol laawol, no waawi wan ñesagala. Laawol ngol ko metti yahde ko. Vous vous imaginez? Yo mi artu, mi fowto, no wonaa fowtagol kadi. Mi ara mi tawa on non kadi no waali ka terrasse, kanko e ɓiɗɗo makko. Pourtant, nous avons payé la maison. En toute sincérité, l'histoire de Fatou me dépasse maintenant. Il y a plus de 2000 personnes en ligne. Enen ɓe 2000 personnes ɓe, chacun peut faire un montant de 100 000 fii e waaw soodangol Fatou parcelle. Mais ça me fatigue, ça me dérange beaucoup, franchement. Oui. Donc, je sais pas la raison, mais vraiment, c'est compliqué. Qui ne veut pas laisser Fatou vivre chez son mari? C'est-à-dire, il y a des gens qui font des commentaires sans connaître la raison. On anda ko fewndi, on haɓɓiti, o waɗa e commentaire, jara on anda ko on tottori ɗo fewti. Est-ce que vous comprenez? Sa anda huunde a landoto. Il y a eu plusieurs personnes qui ont dit que nous, nous voulons séparer Fatou de son mari. À votre honneur, nous, nous avons trouvé Fatou dans les rues de Mamou, hein. C'est nous qui avons changé l'histoire de Fatou. Nous avons recherché le mari de Fatou. Nous avons dit le mari de Fatou doit s'occuper de Fatou. Est-ce que vous comprenez? Hein? Non, nous, on ne porte pas plainte contre quelqu'un. On n'insulte pas quelqu'un. C'est pourquoi je viens pas rendre visite quelqu'un. Mi yaata ka goto lan ka suudu an. Est-ce que vous comprenez? Hein? Ko Alla pet andi dans quoi nous avons retrouvé Fatou. Aujourd'hui, Fatou connaît son lieu de travail. Fatou connaît son lieu de travail. Regardez son enfant. Alpha Joy darɗaɗo. Ɗo ni ni. Piiji mo fof son hettaali. Jaabo lan ko an min. Na? Suudu no soki? Ii, no soki, fof nder ton. Ko minen kattande miɗen jooɗi kono ko terrasse ɗon de. Mi jeeji minin aji fof sottani min suudu ɓeni o alaa sottude. Waaw. Non ɓen jiɓe wonɓe nder ton fof no ina nena ƴetta ɗum tan sottu, tan sottu. Habbi mi annama. Ko no waɗɗaa ɓe? Mi lanndii ma si tawii ɗa waɗi ɓe goɗɗum. A waɗaa goɗɗo goɗɗum. A waɗaa goɗɗo goɗɗum ka. Taman si on winde gooto ka nder émission ɗo. A waɗaa goɗɗo goɗɗum ka. A wallan ni. Jooni hino ma ɗo ko wonɗaa waɗde ko. Ko piiji ɗiɗi. Ko soit, Alpha e daro ɗiɗi a dogu nen. Ko soit, min heɓana ma suudu ga. Parce que ko ɗum mi haaluno. Ma ɗum yaa ka village. Parce que j'ai pas le choix. Hannde jemma ɗo mi waata raɗagol ma. Mi waata ko ɓe accitude ma ni. Añe bon ma. Mi waawata. Ɗon ko ɗaɓɓa men suudu gam ɓe gaɗa ko ɗum ɗon ɓenan. He kan he. Mi ɗaɓɓana ma suudu, mi heɓay suudu. Nde ɲande wona tan ma mi dogi ɗaɓɓangol ma ɗo suudu hakkunde ma e Alla. Halle mi annda ɗum ɗo hewtay ka. Hi? Hari mi annda ɗum ɗo hewtay. Ko kulol ɗum ɗo mi wonno, fii wota yaltine yaasi waala e terrasse o. Ko kulol ɗum ɗo mi wonno. Mais ko no mi waawi? Hi? Hi? Ko no mi waawi? Alaa ko mi ketaaki. Ko ɗum ɗo no wonno evitude. Ko ɗum ɗo mi wonno evitugol. Hi? Pensée on no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Miijo mo goo wari lan fii ma. Je suis vraiment stressée. Mi ronki kof non jooni, ɓay naa mi feno mi ronki kof. C'est ce que je ne voulais pas, mes amours. J'ai tout fait pour que, c'est-à-dire, si on avait trouvé aujourd'hui une parcelle pour Fatou, on allait construire, même si c'est une seule chambre pour elle, elle allait rester dans sa chambre. Hein? Min miɗo iwde ka fulawa, miɗo lorondiri e motooji, miɗo maayi mok. Ɓandu am fof no ƴoƴi. Je reviens, je trouve ça encore. Joni min mi acca on waalo ka terrasse ji, mi acca moto mi ara mi waalo ɗo. Et pourtant miɗen lootani mo. Normalement, il doit être free. Hein? Qui a crié sur quelqu'un? Toi, Chérif, qui a crié sur quelqu'un? Attends, je vais t'aider. Toi, tu ne vas jamais commenter sur la publication de Maria. Merci. Ko non woni faale ma, an Fatou? Mi waɗi ko mi wayi kon, ka mi waɗata ko mi wayi kon. Mi waɗi ko a waɗi. Mi waɗi ko mi wayi kon, ka mi waɗata ko mi wayi kon. Mi waɗi. Ko tawnde ma, men naɓi mbuɗɗi men joni, ɓe kana tawnde ma. Ko tawnde. Ɓe ni ɓe memata ka. Ko mi waɗi. Ko mi waɗi. Mi waɗi ko mi wayi kon ka. Ɗandi horande mo gomi maayi. Wala amma mo gomi maayi, je suis vraiment fatiguée. Mi ronki non kof. Ay naa mi feno, mi ronki kof. Mi waɗi ɓe ko mi wayi kon. Franchement, mi waɗi ɓe ko mi wayi kon. Nous avons tellement voulu que tu restes en ville. Mi waɗi ko watte ko fof, alaa ko mi nanali, alaa ko mi iyali, alaa ko mi nanali, ko mi iyali fii ma. Mais j'ai accepté les choses. Hein? Yaama an innama wo ko min waɗi ɓiɗɗo ma on, ɗum ɗon fof mi nani. Mais j'ai fermé les yeux, les oreilles. Hi? Min ni yaama an innama ko mi waɗi ɓiɗɗo ma on. Alaa ko mi nanali. Min mi fermi noppi an nde, mi fermi gite an nde. Ha? Joni o situation ma ɗo, si mi ya, si mi innanama ya iw ton, alaa waalɗa ka an ɗo, konto waalanoɗa hande. Konto waalanoɗa hande. Tu t'imagines? Stress warata goɗɗo. Ɲande ɓe stress e sonja. Hein? Joni non, tous ces bagages sont enfermés dans une maison. Moi, je n'irai pas là-bas. Nulle part, je n'irai pas là-bas. Si vous avez l'idée d'une maison à Mamou, je vous prie humblement de m'aider. On va trouver un logement pour, autant pour les partenaires de chercher une parcelle pour Fatou. Sale kadi woni, si tawii kadi woni partenaire jo men no jenti, marɗo feere. Hein? C'est que vraiment, c'est pas facile. Franchement, c'est pas facile. Si tawii kadi woni partenaire jo men no jenti, quelqu'un peut vraiment aider Fatou à obtenir une parcelle. Nous vous le demandons humblement. Nous en avons vraiment besoin de ça, franchement. Nous en avons vraiment besoin de ça. Hiɗon anndi piiji ɗin no ardi woo mo bee e chance mum. Vous comprenez? Mo bee e chance mum. Excusez-moi. Woɓɓe no ton, Allah no muuyi, en darnanii ɓe cuuɗi. En darnii combien de maisons? Cuuɗi jeɗɗi darnuɗen. En darnii cuuɗi jeɗɗi. Kono Allah muuyaali, yen darnan kaɲum Fatou. Allah muuyaali hay en heɓaama taw parcelle. Naa fii miijoɗen darnangol mo. Vous imaginez? Donc, je crois que piiji ɗin ko Allah woni muuyaali. Si Allah muuyaali huunde, goɗɗo waawataa waɗde ɓuri koddiri Allah. Sinon, c'est la volonté. En toute sincérité, mi waɗii ɓe ko mi waawi kon. Mi waɗii ɓe ko mi waawi kon. Min hannde e ɗo ngol alanaala. Vous comprenez? Moodi makko ni réseau alaa ton ɓe ka village. Parce que ɲande nde mi yonoo Égypte, ɓe nodduno lan. Min ni ɓe siraaɓe, min ni mi arti. Vous voyez? Hi? Mi explique ni ko fewndi ko. Vraiment, sans vous mentir, c'est stressant, c'est fatigant, je sais même pas que faire maintenant. Je sais pas que faire. Oui, Fatou en heɓaali feere darnangol mo, mais en darnanii woɓɓe goo. Ko Allah woni muuyaali. So tawi woni ko ɓernde jokketeno, haray no hannde en darnanii kaɲum Fatou. Mais l'histoire de Fatou, c'est autre chose. Tellement que les gens ont parlé sur Fatou, malheureusement, Fatou n'a pas gagné quelque chose dans toutes ces paroles-là qui se faisaient sur TikTok et sur Facebook là. Parce que ɓe wonooɓe haalde fii Fatou fow, hay e gooto miijanooki mo inugol hannde, ɓay Fatou nanndi no aɲaa ɗo, kamɓe hiɓe ɗaɓɓan mo suudu. Vous voyez? Donc nous vous demandons de l'aide. Wallitee men par rapport à l'histoire de Fatou. Aujourd'hui, Fatou n'a pas où rester de. Hein? Il n'y a pas de lien entre Fatou et moi. Lien wonɗo amen o woko parce que nous sommes dans une organisation humanitaire et que nous voulons vraiment l'assister, c'est tout. Nous, on se rappelle du jour que là où moi j'ai retrouvé Fatou dans les rues de Mamou. Vous comprenez? C'est ça, pas plus que ça. Nene mama sa tigi inni ɓiɗɗo maɓɓe. Anndi ko no watta? Innu i. Awa mi yaalande kadi ɗo non huunde wootere. Tanki a heɓaali suudu. Tanki a heɓaali suudu, ko e logement wonɗa, ɓernde ma ɓuttata aduna. A nande ɗum? A nande kala, a nande. Kala wonɗo e logement, ɲande ɓe aray mo habbi ɗum ɗo goy. A nande ɗum? Saɗa faala jippi ɓernde ma nde. Ko mi indi tun, si tawi woni partenaire ɓe wallal ma heɓuɗa suudu, haray tu es obligé de rentrer au village. Parce que ko ɗum wonderton. Wata waɗa stress, jono ɓiɗɗo ma no janngude, hiɗa gollude. Hiɗa gollude, ɓiɗɗo ma no janngude, qu'est-ce qu'on va faire dans tout ça là? Ko mi waawi kolle mi waɗi ɓayna fii ko mi waru hoore an. Mi pirdata e goɗɗo ɓernita e goɗɗo fitno, mi waawata ɗum no few. Mi waawata ɗum no few few few, mi waɗi ko mi waawi ko. Mi waɗi few. Bien. Donc c'est ça. Haray musidɓe, si vous avez les moyens de nous aider à trouver une parcelle pour Fatou, nous vous le demandons humblement. Chaque jour que Dieu fait, je suis toujours avec les partenaires, nous parlons pour l'histoire de Fatou. Sister Safi, comment tu vas? Ça va, chérie? Madame Fatoumata, c'est pas à vous de me le dire. Onon ko wonɗon ɗon, au lieu de dire que les autres contribuent pour sa maison, an Fatoumata Binta Bari ɗon, ta an Fatoumata Bari ɗon. Ko hatta an waɗa ɗum ɗon fii suudu Fatou ndu. Chaque partenaire est libre de faire son choix. Vous comprenez? Hiɗon anndi si ɓen no mari feere waɗangol Fatou suudu. Nous, on n'oblige pas un partenaire de nous soutenir. Le partenaire est libre de choisir l'angle qu'il veut soutenir, madame. Vous comprenez? Hein? Est-ce que vous comprenez? Donc, c'est ce qu'il faut entendre. Onon ko wonɗon non so noddira jono woni okkiɗo Fatou singomre, ko ɗum ɗo mi jonta Fatou singomre. Mais ina tawa ton jooni men singomre nde yo waɗu goɗɗum ngo. Vous comprenez? Donc, andi haala sinaa e hoole goɗɗo woni hara no weli haalugol. Dame jo innuɗo on naɓay Fatou, elle a été claire. Moodi makko, wo si tawi woni Fatou yahay, ko maa kanko e moodi makko ɓe faltondira. Est-ce que vous comprenez? Et min ko mi wonɗo, je peux pas prendre l'engagement. C'est pourquoi je dis maintenant, Madame Fatmata, si vous aimez Fatou et que vous voulez aider Fatou, faites-le vous. N'obligez pas quelqu'un de le faire. Ɓen innuɓe ɓe invité Fatou, mi maraa hunduko innugol taa ɓe invitu mo, ɓe waɗa mo goɗɗum, mi watta parce que ɓe suti. Je sais pas si vous comprenez. Hein? C'est ça, madame. Je suis vraiment désolée, mais c'est la vérité. On n'oblige personne. Hein? Ko mi waawi haalangol ɗon julɓe Allah ɓen, kala wonɗo ɗo, kala faalaaɗo wallugol Fatou, l'intéressé est libre de faire. Mais moi, Mariam, je n'oblige personne. ONG men kadi alaa obligé de hay e gooto. Vous comprenez? Debbo innun o wallay Fatou, min hay mi anndaa ɓen. Eni ɓe wallira mo fii Allah wooti annabiijo. Ɓen ni ɓe wallay Fatou, ko la condition hara moodi makko jaɓay. Moodi makko inni o vraiment ko maa ɓe yaada. Qu'est-ce que vous voulez que moi je fasse? Ko mi wipputu mo hoore moodi makko, mi ƴetta engagement mi naɓa Fatou. Nan andi ko no feɓɓita ton. Nan andi ko no heɓata Fatou ko hoore laawol. Mi wullito e hoore hombo? Hein? Awa, écoutez. Si vous aimez Fatou et que vous voulez aider Fatou, vous êtes vraiment libre. Mais n'obligeons personne de soutenir Fatou. Moi, la seule chose que je peux faire cette nuit-là, ko mi wonɗo ɗo ni, c'était juste une idée, madame, mais la façon de dire les choses. C'est la façon de dire les choses, madame, s'il vous plaît. Hay dame jo on jooni no waawi hugol on commentaire mon ɗon haala goɗɗum ngo. Hein? Et le mari de Fatou, malheureusement, n'a pas les moyens de construire une maison pour Fatou. Ce qu'il faut comprendre. Menen men waɗi ko watte kon, hannde ɓe hiɗindiri à nouveau. Ɓe wonti no moƴƴiri, no humpondirde. Hein? Woni makko alaa waɗde mo ko boni. Ko feere woni mo maraa, soyons véridiques. Vous comprenez? Donc moi, je peux pas retirer Fatou des mains de son mari pour envoyer Fatou en Belgique. Si Allah no muuyo goɗɗo goo en foto ɓe fof yana gore ɓe, parce que rien n'est impossible dans la vie. Hannde passeport ji maɓɓe ɗi woni prête. Passeport ji ɗi, pardon, woni prêt Conakry. On faami? Donc, moodi makko ko maa ɓe yaada. Partenaire jon alaa fedde invitugol ɓe ɗiɗo. Jooni, vraiment, la seule chose que moi je veux vous dire, ko jooɗɗen ɗo, l'essentiel que nous trouvions une maison, un logement pour Fatou, autant pour les partenaires de trouver une parcelle pour Fatou. Vous comprenez? C'est la vérité. Je peux pas prendre l'engagement pour Fatou de voyager pour laisser, en laissant son mari ici. Mi waawataa, parce que mi anndaa ko ɗum heɓata mo ko hoore laawol. Ɓiɗɗo makko on ɗo, mi sikki si tawi woni e yanano mo woni Fatou artude mo ka saare, o wi ko Fatou wonta ɗon. No ɓiɗɗo makko on feƴƴiniri ɗo ni, ko ɗum woni en heɓatano? Ko ɗum woni en heɓatano? Vous vous imaginez? Donc je ne peux pas retirer Fatou des mains de son mari. Voilà. Donc pour l'instant, mesdames, messieurs, je vais vous laisser parce que moi-même je suis fatiguée. Je vais la laisser se reposer avec son enfant. Le matin, si tout va très bien, on va trouver une solution à son problème. En tout cas, si vous avez les moyens de nous aider à avoir un logement à Mamou, si Fatou doit divorcer, c'est à vous de l'aider, pas Mariam. Moi, déjà, je suis chez moi. Hein? Mais je suis chez mon mari. Mi waawi nde goɗɗo yo divorce pendant que miɗo ka moodi, hein? Hein? Ko ɗum faala. Nous, ce que l'ONG peut faire, c'est d'ouvrir les portes pour les uns et les autres. Est-ce que vous comprenez? Donc c'est ça. Hannde le si Fatou yiɗi ko fulawa, hokkita e golle makko ɗe. Hino le o fuɗɗike waawugol. Kono golle maa ɗe fewndori, a waawde seeɗa. Ay, jooni mi kuppay, miɗo wannoto. Mi fuɗɗike waawde ñewde seeɗa seeɗa kay. A waɗay honno? Min jooni mi kuppay, mi meesiray goɗɗo, mi fuɗɗi waawde kadi. A meesiray hombo? A waɗay hanno da maîtresse maa ɗo, jooni jooni mi lanndoo. A fuɗɗike kuppude conci hombo? Yimɓe ɓen, si ara ɓe ñoogo, maîtresse ina min manno, ɓe holla no mesirde, ɓe holla lan no mi mesira, ɓe holla lan. Kuppugol ngol kadi, ɓe holla lan kadi. Mi faamaali goy. Min si yimɓe ari ɗo ni, maîtresse inna yo mi immo, yo mi immo non, mi dara ɓe suuto, ɓe holla lan, ɓe holla lan non, ɓe holla lan, ɓe nna ko ni, ko ni, ko ni. Min kam mi gerɗo non. A waawi mesirde goɗɗo? Hiiye. Ko no mesirta goɗɗo? Mi landi. Si o wi'i ko fuɗɗata, ko fuɗɗata ko ni taw ni. Ara non, ara ko keeci, non ara non, ara non ga. A hersa woni waɗugol golle maa ɗe? Ngasa suuma no faadi, a heɓay couture ji, a heɓay yimɓe buy ko ñowanta, yimɓe buy adda ñowanaa ɓe conci ɗi. So Allah jaɓi. Ko no mesirta goɗɗo, ko no mesir ƴettirte? Ko dow ga taw ƴettirte to. Dow ga. Non ara, arna ko keeci ga, ara non ga, ara non ga. Ha ko robe ko a fano ko hewtinte ɗon ngo. Ñowgol ngo. Si ko jupe non? Ɗum non kay ha ko odi fayda non kay, wo ittirta ko non kadi. Woɓɓe non min a wata ñewde. Waawi, so Allah jaɓi sasara. Allah hokkora men tun suudu jamu ƴira min pekan kon kamen woni waawi. Inda waawi kuppo? Awa, votre honneur, so ɗo mari conci ñoweteeɗi, maîtresse Fatou o waawi ñewde. Eyo, awa heɓi, o waawi kuppude conci. Alfaajo, biro ma kuppay conci? Ee? Eyo, a waawi kuppude conci. Seeɗa, seeɗa. A waawi yuɓɓude meselal ngal taw moƴƴa? Hombugol ngol non? Ii, ɗum ɗo waawi noy. Wala ni, wala ni, ñande goro ni mi wiyata iyo, ma yaw iyo. Mi jonay complet gooto ɗo damo no raala ñowa. Awa. Na? Awa. Hajja. Alfa yeno da Hajja. Wara dona lan ɗo complet ɗo. Hara jango bimbi. Jango a yaay golle. Hi, suɓi manake ɗo non. Nema ko nane ni mi yoɓi ɗo ni 5000 ne he. Ngay, wallahi ko ɗi répète, ay ko 500 joni ka, ay ko nane ko ɗon mi yoɓi ɗon passé mere. E ko pegan ko yata ko lekko kam mi yoɓa kam mi naɓa mo kam mi arta kam mi yaka ko mi yoɓa kam mi yaka atelier mi arta kadi. Ɗon ɗino sammi yilanni. Ɗon ino sammi yilan ni kadi. Habulam yalla. Hey, ɓanti. Ko non wonɗa ɓanti. Kon e miijo marɗa. Kala wulta moɗi ma jombu troisième femme. Nafiɗo. Nafiɗo. Lan jokki ha joni. Na? Lan jokki ha joni. Aya. Yaya, tanti Fatuma mo ngari. Anto. Are ɗo eɓɓa mesure. Woy mo wawi eɓɓugol mesure. Are ni. Ele maîtresse jo ala ɗo sakko luɓoren ɗo centimètre. Are ɗo ɗa wawi eɓɓude mesure ka. Hande laaɓay net. Ɗa wawi ka. Awa mi nodda maîtresse min na ɓe luɓan centimètre ɗo eɓɓa lan mesure. Ani ɗa wawi hande maîtresse jo mo ala centimètre. Ɗum hay kono ko woni mi soodata woni mi yoɓi ka. Kono si ko atelier ton. Aha. Seeɗa seeɗa. Bila yoy. Ñande non maîtresse inni wo si mi yahata atelier kay wota mi nango ton Alfa. Min ne ko nema mi inni si mi addira mo ga andare ko fo ke mi addira mo. Si ɓeni non mi accu mo ga mi acce mo ga. Ba ɗo non. Ɓiɗɗo ma on anndinantaka? Ɓiɗɗo ma o nanata de. Kono si ko ga on ta ko wulta o wan si nawrimo to na mi nawi mi addu mo ga si mi yaha. Kanko e Hamidu. Allahu akbar. Sifa to ngoɗo mi anda. Ye joni ko min danko to ɓiɗɗo makko ha o yaha golle ko o yaha. Non, mais c'est pas possible. C'est que mo wani mo e babysitter kadi joni. Ye. Non. Allô. Maîtresse, ça va? Ko min Mariam, mi fala luɓan ɗon centimètre yandi lan ko Fatu fala lan eɓɓugol ɗo mesure. Fatu. Mi naway ɗon joni ko luɓan ɗon centimètre yandi. Goɗɗo addana lan tinna. Na nodde a jaɗon kanko o yaɓe yana centimètre. Hajaraji. Ehe. Hajaraji. Numéro makko tan ha jango ɓay ɗo jem. He. Yakkani hande. Anna Allah fof no suti mo ɗo la émission ngo e tanti. Anna Allah fof no suti mo hande on a waɗa nani ɗa wawa eɓɓude mesure. Ii, miɗo waɗi hollino la yemi. Hee, goɗɗo. Sa hersini lan ɗo jo ayni a waawal ɗum. Waawi. A waccu non ala joni ko tikko tak. Anndi no moƴƴi woni ɓeya ɗo e fetel ɗo e hannde koye aragaɓe. Madame Thiam, oui. Oh mon amour bijou abu pomde yele ɗo weli. On arta ɗo to laka ngesa. Hey, madame Thiam, addani ma ɗo 200000 ko mi joni ɗo anno madame Thiam Fatou wata. E ko anye jentola mi halnama Fatou wata économie. O wata économie few few. Fatou est vraiment courageuse. Acce joni ha o heɓɓa mesure makko. Awal barka nani. Allahu akbar. Ɗone ko mi heɓata atelier mi. Fatou doit rester son mari. Comme vraiment. Oh, ɗo en inde ɗon etta e moto makko waɗen taxi moto. Hara no moya wawino moto ma. Wallahi mi anda sera ɗo woni e sakkitorde parce que Allah dannu kadi mi heɓali ha joni mo mi hooli fi affaire moto. Etta joni moto on ɗo kadi joni ɗo kadi goɗɗo Allah na goɗɗo wujja kadi o moto ɗo kadi. Non baba, ila mi son ila sonno ɗo addani joni mi wawino seeɗa seeɗa. Tatti wari mo faala wade o moto. Ani joni mo gomi wawa. Joni e waɗay ɗum. Garto ɓay hande mi yehi ko atelier, mi yewno ko islam on tore, mais ne ko yewtude toon de mi arita e moto no gaari ɗon de. E kon to mari ko mi gaara. Na yo gaara ɗon. Ɗon no hawri net ɗon, ɗon no hawri ɗon, gaari ɗon. Ko ɗon gaara to ɓay na fimde mari ko mi gaara. Nde ñande oya koto Maro noddan ko téléphone wo Faatu. Woɗa ko atelier mi yaane, min yetta mi arti. Siklo ko moto ngon o jogiti goy. Mi inni. Feere non feƴƴata mi nodduma a jaabaki. Honde sen. A yanula. Hey, mi eɓɓaame mesure, eɓɓira juuɗe ma ɗe min ƴiya. Hande. Haddo moƴƴa min ƴiya. Hande tanti Sise. Mi wi'i mo eɓɓaami mesure o. Tala seppude men yaa. He. Ka sowi ɗo. Yee, yee, accee yandi. Ko reedu makko ɗum diwi, tanti pousse ton. Tanti mi wara o eɓɓa on mesure ke. Eɓɓi kono Faatu, mo wari reedu an. Kono waaw. Yo mi daro. Awa, mi daro ke yimɓe. Eɓɓuɓe mesure. Awa. Ko ɗo on ni to ittiri ɗo woni. Adda haa ɗo. Ay, fii dolke on. Adda haa ɗo. Ah, mi to kay non si ko robo kadi. Adda haa fewndo ɗo. Si ko jippu kadi. Adda, ɓanno. Dacci faamude. Hey! Adda, awa, adda jippa non ka adda non haa fewndo. Juuɗe non, juuɗe doloki on non. Juuɗe lan kadi ɗum hanno, si ko haa ɗo woti faalira, si ko haa ɗo. E ɗo ni kadi. Gaa non, gaa ka daande kadi goy. Hii, ko ɗa ɗon ɓe ɗo. Ii, awa, waɗde ni seeɗa. Ah, man, ko daande kay, ittira ɗo, o ni ɗo. Haa ɗo. Daande. Haa honto, honto? Ɗo. Haa ɗo. Daande. Ɓay na haa gaa kay. Hee! A waɗi coci mo hikka bonay tatti ka coci julde yimɓe ɓe. Ko ayɗe mo yidira daande ɓeya Faatu. Ay, andi ko no ittita daande non kay. Ko ittita daande non. Ay, ɓay jooni so na homi wudere ko wallahi ko hatalde. Aɓe to fala ñande go yaha ko atelier ton daaro. Wallahi. A waawi hombude. Iye, wallahi. Tan waawi ɗum ɗo. Hombude. Madame Thiam, mon amour, merci pour les 200 000 pour Fatou. Waɗa ɓurɗo. Datini. Nanu o datti. Ye. Ina ne jiɗɗo no ine lan. Ye. Non, c'est pas possible. Tagaaɗo gooto de. Non, non, a fokkiti ka fulawa. Omo en a yaay ɓuuɓinirɗa ton. Menen min yetta wari amen. Anani koy. Sime. Ko lan hetti, mi hettike ɗo ka so funi ino ko no balan ka fulani waawi golle, waɗi gollan ni pega ko jangude ko kadi ande are funi are tampi gollan kadi. Na? Haray fuɗɗi waɗde on nu? Min ɗo ni pay ka ko janngude lekkol ka, min kay fuɗɗi waɗde atelier an so ni ka ino kay ɗo fuɗɗi kadi. Ko min naɓuma? Hettire ɓandu an ɗon kadi, ene ɓe ɗon ton kadi. Allahu akbar. Joni, musiɓɓe, onon waawuɓe siwude assistance humanitaire, ko teddugal e mon taw Fatuma, mi waawi ɲowgol. Haray adde conci mon ɗi moƴƴa, o ɲowana on maîtresse makko no ɗo, o eɓɓa on mesure ji ɗi. Min ti janngo, mi naɓay salla jaɓay ko complet gooto, mi ndaara no eɓɓira la mesure, hara so bonna o moy ko conci an ɗi. Exactement, maîtresse Fatuma mo o waawi. O waawi ɲowgol. Donc, moto makko ngo nani kere goɗɗo fuɗɗike tawto junngo moto makko, so ɗon nanga e nugol moto makko, recette ala. Recette ala. Teddugal mo recette ala. Ce que les gens pensent qu'ils peuvent parler, quoi, en fait. C'est vraiment bizarre. No a ettugol moto makko ngon, hay plaque taw waɗaka. No a ettugol moto makko jonna goɗɗo mo mi anda, garantie ala. Hein? Non, c'est pas possible. Joni haray en ndaaray wonno o yarata ko village tanti. Hanni ɓen suudu. A faami, ɲande fartata diplôme nde, ɲande miɗo humpa o. Nde ɲande ko boobo e sirewal ɓe soodantamo cukkisje ɗe. Nemorama, nemorama taw naɓan ton de. Nemorama ton kay ɗum fuɗɗi waɗa ko lamta kanko no janngude lekkol kadi. Na? Minen taw naɓan ko fulawa ton kadi, hannde kadi, ɗo ni, hay ni. Heka, ndaaran ɗo. Sa yaari ka fulawa, ko honto wonata? Janngo a yalta e jinda maamu fo ɗaɓɓugo suudu. Hii? Har ɲande go tan, har ɲande modan yettike wo ɓenne mo ko contrat maɓɓe, wo tawi wo no mara, wo ɓen ko ɓe yeeto, wo ya, wo. Hey, hanɗo e Teliko. Transport on ko jeru yoɓugol non Teliko, on transport ɗon? A waawali moto ma, ka janngo a foto moto. Ah, ko sa ni mi kala ko ndo lan ko mi watta. Ila ɗo Teliko ko sammi passe. Ɓen ko ente ɓen ko koto maɓɓe saruuji. Jooni a waawaay laɓɓude janngo, janngo e fuɗɗoto ndaargol sa heɓay ko. Attends, tanti, elle peut prendre la moto maintenant. O nani no ko suudu, anen sonno fof mum. Ani kaskirangal tun dole kunkuno ton. Ka e kaydi ndin kadi e saabi o fof no ton. Kaydi o no ton ka? Hari mi anndaa honto ɗin kaydiiji woni. O eɗi ton fof no ton. Ɓe ɗaɓɓiti ɗo abbi ɗo kiigoy. Ko ɗum ari a jom plaque o waɗe ɓe ɗaɓɓiti kaydiiji ɗin. Mo mariya kaydiiji ɗi. Ndan sikkude mi jonnano mo kaydiiji ɗi. O fof no ton. Joni janngo ɗa yatta ko flawa ha ngarta no ekkitoɗa moto. Il faut me voir avec elle, hein. Je dis qu'elle va rentrer au village. Laissez-moi avec elle. Fatou, janngo bi mi prépara ma yani conci ma ɗi ya mi yala non de yaade ton mi déplace na maɗa woto. Mayen ka village. Na? Na? Ittiɗe juuɗe ma kawko ko ma waɗa ko Min nanaali. O piɗi makko ɗi yakkoto. Et puis elle a pris le goût du métier. Golle ma no wela ma moƴƴa? Eeya. Na? Mini hee. Tawi lan joɗɗi. A yaano hannde e golle ɗe? Et puis mo yiɗi golle makko ɗe moƴƴa non. Kono min kan na min si Allah muya Allah no mi kettoto ɗum ɗon. Hi? Hi? Neegoy. Vraiment eɗen tori Allah yo Allah hokku en sabu no heɓira ɗo suudu. Hara na yolito ka flawa kadi fii no fuɗɗora ɗe lantoro ɗe golle makko. Surtout noon ka ɗuma on ka tereji o woni ɗo. Faatu ɲowa. Iwen ka maɓɓe yen ka maɓɓe. O tanti. Wallahi, seeɗen ɗum ɗon. Joni no musiɓɓe aray ɗo ko anndintingol on ɗo. Je vous ai dit que Fatou a été vidée de la maison. Donc aray ɗon taw ko teddugal e mawɗo. Madame Thiam, merci mon amour, merci pour le soutien. Merci pour l'amour de notre Fatou Diagne. Donc, Allahu Akbar, regarde mon, moi je n'ai que deux chambres chez moi. J'ai mes enfants, je suis avec mon mari, ma maison est remplie, je ne vous mens pas. Hande ɗo ni c'est parce que mon lan no andi fi Fatou et puis voilà, et puis je pouvais pas la laisser dormir à terre, raison pour laquelle min yo ar. Donc c'est ça, sinon c'est vraiment compliqué parce que si elle est là, mes enfants seront obligés de dormir à terre. Là, c'est compliqué, franchement. Donc, je pense qu'elle va se reposer jusqu'au petit matin. Donc, et le matin, moi, je vais la ramener au village. Elle va aller au village auprès de son mari, son bébé d'amour. Ɗawulɗa moodi ma? Lando wo dare wo faɓɓi janngo. Alhamdulillah, ɓay o moy no feppi. No feppi ka? Ɗa yiɗi ɓe ka? Na? Goɗɗo en tawi ɗan moodi mum ɓay ko dawgal ni. O ngama. Woy! C'est ça. Allah ɓutti ɓernde ma ɗen a wanani. Joni noon musiɓɓe, ko ɗaɓɓugol logement ngo Mamu, ɓay min mi ala gaynde jinduru ndu, mi ronki kof ɓayna mi fin. Ronki. Non, mes amours, une maison c'est combien à Mamou par mois? Hari ko 300000 mi woni yoɓugol par mois. Ay, ko ɗum mi woni yoɓugol. Mais il y a un souci parce que voilà, avoir une maison, surtout mi faltera yo wonta coin, c'est là aussi. Mi anndaa de ko sabu on ɗum wiɗi. Ko ɓe ni mo tun ko yo yaltu. Ani gila o ɓe nanngodirnoo ɗo e moodi makko, ça ne va toujours pas. Donc ɓe ni non jooni vraiment ko yo yaltu. Ko ɗum non ɓe waɗi bogoro to. Sinaa ɗum mbuuɗi maɓɓe ɗino ɗo lebbi 3 mois, mais malheureusement, la bien n'a pas accepté de prendre l'argent. Mi waɗi ko mi waawi kon, ko naɓugol mbuuɗi, si ɓe ni ɓe jaɓataa, min ɓe waɗu préavis, ɓe waɗaali, ɓe boggi, ɓe sokki bogoro. Donc, kala e ɗo ko min gaynu, ko min ɗaɓɓu suudu, si min heɓi suudu, min yaha min itta bogoro, rene min hetta piiji makko ɗi, min naɓa ka suudu ton. Sare ɗum non kadi heɓaaki, haɗa ko hotu ka village, an sen heɓi suudu artanen mo. Ko ɗum ɗon, bugaaki makko ɗi no ton, ko ni o yaltiri, ko ni? Suudu no soki, ko ni o yaltiri, tu t'imagines? Vraiment. Non. Jooni non Fatou, min ŋoñii ɗo jooni. On va se reposer le matin. Mbi mi si weeti. Accaa men ka moodi ma. Jaabolan. Oy. Tanti, tanti. Na? Tanti, wanne ɓe ñaama. Jooni yee ñaama wallen tun no. Min mi ronki. Je suis vraiment fatiguée. Kay joni kadi hare ko intete tangal tanga men on boni kadi ko ɗum innete kadi. Si mi heɓaano sunnu. En tout cas, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, je dis grand merci à tout le monde, hein. Haray ɗen tori ballal kala marɗo parcelle yo kanyen Fatou Janjan waawen darnande mo chambre ngoto, musiɓɓe. Elle fait pitié aujourd'hui de. Franchement, wallahi, hara no ni Fatou no men hewto yino leyɗe Porto. Hande ay tokara bo makko on nodduno lan. Ɓe landaade lan fii Fatou, tawi miɗo yaade ka village. Franchement, elle-même, elle veut tellement rencontrer Fatou à Dakar. Ɓen ko Amérique woni, mais elle veut tellement que Fatou aille à Dakar, ko yo waddu ɗon ne wotere so ni ka ledde nation makko on. Kono ɓay, hein? E lafiya. Noddi ma, noddi ma. Eyi, hannde kon. Ɓe jam? Eyi. Min woɓɓe ara faɓɓe janngo e Sénégal. Woɓɓe ara faɓɓe janngo. Min nonaali? Min woɓɓe ara faɓɓe janngo. Jarɗa wulɗaaɓe ni ne? Na? Ne? Elle a besoin d'un terrain ici à Mamou, ɓay ko Mamoun ɗo woni, hara ko ɗo darnanten mo. Wallahi. E kala e hiɗɗo kadi Fatou yo addu conci ɗin, Fatou ñowana mo, o ɓeɓɓa mesure. E ɗon faala kadi men déplacé mo, men naɓa mo ton kadi o ɓeɓɓoya mesure on ton. Fatou, a waawi ɓeɓɓugo goɗɗo mesure? Fatou, ndaaran ɓanti an lan, hara ko hakkunde men ɗo tun. Ndaaran tun, a waawi kuppugol ngol? Iye, ɗum ɗon, ɗum ɗo mi kuppay, si goɗɗo ari mi mesitaama kadi, mi hombo ko ngon kadi non kam fewnini hatti. Na? Wudere ni, si jolade ni, mi homba nde, mi yuɓɓina hoore am, mi sala ngal, mi ñowa. Ye? Donc jooni a kuppay? Iye, mi kuppay. Kono siiso joɗen joytorte. Koni? Ka ko mo ka lam set coupure ton ne? O ko siiso. Siiso ne? Siiso. A waawi paasude kadi conci ɗin? A waawi huɓɓugol feerwal ngal? Ƴetta ɗo, ƴetta feerwal ngal ni, branche ni, ko ɗum ko courant ni, ɗuma noon, e hittata noon, paasa noon, paasa noon. Madame Thiam wo ɓe adda e complet janngo ɓe Conakry. Fatou, andi sa yehi Conakry ton, naya hersi men ɓeɓɓugo ɓe à mesure, he. Mi hersintan, andi ko yoɗɗo noon kam mi. Ande wersinaano, ye wersintano, wallahi wersintano. Wallahi. He, miɗo humpa ñande Fatou hettata diplôme teddugal e ma. Anniversaire ONG ko le 25 février, on fof ɗon invita ka Maison des Jeunes ɗo, an e modi ma. Ɗen ñande waɗa tour ma on heɓta e 25 février de, hara monsieur ma no ga. Anani? Oh. Madame Thiam, nden ñande tenue Fatou on, ko no woni gérugol mo goy. Fatou Janjan, la star. Ɗum ɗo non wardini, hara mi alano ɗo, kono waɗano ɗam. Hara mi wano Égypte. O hayno ɗum ɗo, ko mi sonjo ka. Kono nemara ma. Kala ko goɗɗo giri nemara ma, kan kam giri nemara ma. O nemara ma, o hettay ɗum, ɓiɓɓe makko ɓen hettay kadi. Wallahi, ɓiɓɓe maɓɓe anata aduna e laakara. Aduna. On men? Wallahi, on anata aduna e laakara. Allah hokkore on kadi jawdi ɓuri, ɓuri, ɓuri ko marɗo. Miɗo mari jawdi? Na? Allez, merci à vous, frère, et merci pour les 20 sacs de ciment, hein. C'est vraiment gentil de ta part. Allez, c'est parti pour la mosquée de Daman. Voilà, un jour de mon anniversaire aussi. Ouh, le jour de mon anniversaire, je l'aime trop. Merci beaucoup. Le 25 février, l'anniversaire mondial de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On va vous laisser. Prenez bien soin de vous. Je t'offre trois tenues pour la cérémonie. Pardon ? Vous m'offrez ma tenue pour la cérémonie ? Wallahi, wallee mo fii Alla, un terrain coûte combien à Mamou? Si en heɓi 30 millions, en heɓay terrain Mamou ɗo de. Maa 25 millions. 25 millions ko 30 millions. E mo jala. A jala e lawoni, ka a jalana e lawoni. Jalana e lawoni. A yano ka esiraaɓe an hannde ne? A yettuno ɓe moƴƴa? A fittanno ɓe suudu? Min e mi jooɗi ɓen ni, wo nemana makko, wo nemana ɗo ɗaɓɓande ma suudu few, ɓe ɗaɓɓande ma, ɓe ɗaɓɓande ma few, ɓe ɗaɓɓande ma. Min ko ɗum ɓe inni lantoode. Oy. Oy, 30 millions ou 25 millions. Non, soodira o ko non waɗirɗen feere mum o. Ah, o anndi Fatou ko ɗum itti mo Kimbe ɗo, piya e no ɓiɓɓe am ɓe. Ɗo kadi le hannde. Woni nene yo waluɗa ɓay ɗo niɓɓi. Wallahi non faisons. En tout cas, il faut que vous disiez pour notre Fatou, on va trouver une parcelle pour elle. Ça me fera plaisir. Mais non harotiri kay ɗen darnde juulirde, tout est mélangé. Min ɗo min joni, mi ronki kof. Ko min dikkon tun janngo bimbi première rara e fokkiti ka fulawa, ko an non anndi ton. Préparaɗa. Janngo bimbi mi non mi déplace namaste yo men ka fulawa. He wo ala yar ka fulawa joni naɓɓa e suudu ga. Awa, Allah hokku on baraaji ɗon, men nan on jaaraama. E partenaire ɓe, ay ɓe winditiiɗo ɓe ni, non, non, non. O sa woni ka saare ga moƴƴa o ko ya hootu. Onon kadi ɓay on accee. Jaaraama, on meeɗay, on fof on jaaraama. Allah waɗu barke e mon. Allah wuro fay koye mon koy. Siseno ɗum da haddana. E onon kadi to ñinno yoyo ko fulawa. Ah, oyi, wo ko ma janngo may nga fulawa Fatou to ndaari. E on tigi ɗon ne ko nemar mo ittoy la ko fulawa ton de. E hannde, e seeɗa ni la. Ko wiyata ko ɓe tan lan to ɓe addi lan ɗo e hannde. E sanji. Ko ɓe mani ko wonto wo sanji. He? Ñande ko ɓe tan la ko fulawa a waran sey. Wi ɓe ni Fatou yaataa ka fulawa hannde kadi. Min no ɓe no gondude ko atelier, maître amen, ɓe no, yo, o fene Fatou iwane fulawa de, ɓe ara, o tan kanko ka, ono feeri, waɗa colli, colli. Fatou yo ɓe ni o jooni a yaataa ka fulawa. Awa. Dagbe. Eey. Bunde moƴƴanalan kam few. La to heɓaɗa. Pour, non, mais c'est pas possible avec la fille là, je te jure. Avec la femme là, que. E Fatou Djandjan, bon courage, nani? Jooni mi accite dey. On jaaraama nan. Ah, weltano ɓe de ɓay ɓe ñaayata fulawa. On jaaraama buy, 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 mi weltanike on. Mi weltanike on buy, on fow, on fow, on anndi mara may men. Enen mbilanoma ñande heɓuɗa terrain, ko ɗum watta nde ñande. Nde ñande. So heɓi terrain nde ñande. Nde ngani mi yettini Allah de, nde ngani mi hoornay Allah ñalla gooto. Mi weltano on kadi. Ñande non heɓuɗa suudu tigi. Are ɗon kam ko debude. Are ɗon kam o nasi mi waɗataako. Iye. Ye, ma nani nene, nene are ko, are nene, nene ko non watta o ra. Iye. Mi waɗa sambude salon. Iye. Jooni ɓe wonɓe ko. Ye! Non, mais c'est pas possible avec la dame là. Jooni Fatou, yaw ñaamo e bimbi. Yaw ñaamo. Allez, mes amours, walli kun saku ma. Fatou na semmi woni ton. Tanti, ɗon ani Fatou wa yeɓɓugo goɗɗo mesure. Alhamdulillah. Mes amours, au revoir.